Non, non. On va aller là-bas. Il vient de rentrer, hein. Koto. Haray ko teddungal e mo nani. Ah, mi baawi teddungal. Haray ɗo. Ko deux chambres, e salon, e magasin, e wuro ngonɗa, e kuri on ɗo mi fala wadde. Jooni, la mi weltori teddungal ngol. Awa. Teddungal e ma. A lanna nde ko mi woni ma kon yewtude. Awa, yewtan mi nana. Mi yennaama, mi weppitaaki, la mi weltani ma. Nanu, awa, kon min ko mi gorko ni. Ay wono ɗi bidonji, mi golle société. Mi andi masiibu mum. Mi andi. Ay ɗon ni luɓan ɗi bidonji. Andi menen ko men koɗo. O yoppi garsuwal on fop e essence on jemma gooto. Yo. O batti, mi anda si ko Sigiri o nawi ma si ko honto. Patron ari wi men kon, wo honto bidonji ɗi. O yahi o ƴetti ɗum on honno rakol on. O wisiti o tawi hay sintere essence ɗuma. Garsuwal alaa ton. Wo ko gardien ɓe woni ton. Ɓe beppino men ngal duddu. E ɓaawo ngon ɗo, ɓe ɓorti wo a wolay ko honto ɗi woni. Awa, min on hawata lan innude. A, min ƴettatama gardien inna men anda ko boni kon nder ga. Awa. Men nani. Arno nga. Mi ilan welti mi ndawde siñiiri no woodi. En gani defude. On to ndi woni. Ka nene, yaade ton. Marque la pause, on va aller là-bas. Attends. Naat. A yurnike? Yurnike. Walli yummiraaɓe moƴƴan kadi. Ɓuri. O ñiiri hesi waɗanta mo nokka berko lanna. Awa hino men nokkude ko to an kadi yi. Ko Baylo. Hii ko Koto Baylo ni, ɓiɗɗo ma on ari. Barka nene. Barka nene. Barka nan nene. Acciri. Bien, messieurs, hein? Nous sommes vraiment contents ensemble, comme vous l'avez constaté, son fils vient d'arriver. On dit Alhamdulillah. Eh, Kinga. Na. Haala mettu kano metti. A yaari ko nete hon? Nete hon ko? Yaw ko hela Sigiri sa anda inna anda. Mi anda. Yewte tun haala nana. A yaari ton ka a yaaraali ton? Mi yaaraali ton. Awa, wo tuuta. No haaɗi kono ko njuuri. Wo innugol ngo yo Allah reene. Allah reeni condi wo si, ɗi haɓɓi. Si battaaki ko yiite. Nani? Ko ɗun no siifi. Ah. A yii si goɗɗo waɗi hoggo, ñande nawnuɗaa, sorta leɗɗe ɗen ɗon, iwloɗaa ko bifi. Naa kadi non si ko hoyre, ko mi inni, geru haa siɗa yarde hella ko Sigiri to, to station. Aya ɗon sagataaɓe ɗiɗo no jooɗi. Ɓen jiɓaaki anndude ko homo. Yaa umay, naa ɗun gatal ngal. Kadi, ko innata, la mi anndiɗaa gollude, e ittude sadaka. Yo Allah jaɓane. Amin. Yo Allah waɗane hijaabu ko galle ma. Amin de. Ka. Amin koto. Allah jaabi. Awa. Koto piiji ko ɓe ngaddi ko walla ɓe gayntugol na? E, min ma mi dartante. Haa nde mi pooɗondirta ɗo e goɗɗo. Fanko. Ma men haɓa. On haɓata ɗum ene. Ko an serrata ɗum. Awa. Yalla, ayntana men nani. Awa. On va marquer la pause. Voilà, musiɓɓe, ce n'est pas pour rien que j'ai dit que il nous faut deux chambres. C'est ici que Koto se trouve aussi. Koto ko ɗon na walde. Hande mi yaha ɗum waɗan ko ɓeni nattiti woni accitan yaha. Ok. Ça va aller, na? Yo Allah moƴƴin, na? Amin. Toro Allah men ngayno darnugol ɗo e jam moƴƴere, na? Yo Allah jaɓi, na? Ah. A haari, no a ñaami moƴƴa, a haari? Awa. Barka nan.